Me kambura kutja mu ri nawa. Ndino ndi me vanga okuhungira ohunga novanatje mba zepaisa ovasuverwa vawo, kutja oina, oihe, ongundwe, hongaze, oina omunene, kangamwa ingo omundu ngu ri omusuverwa we. Potuingi kovandu mbe hungira eraka ndi me hungire, ovanatje katu haamisa okuveraera, poo tji matu ve raere, tu nomuano mbu tu kutjira kutja mama we ke po rukwao, poo wa karira omuyengeri, opuwo ovanatje ave isiwa nave kanyanda. Tu kara nomahaameno, okutja tu ri moCOVID, oiri mena rokukara nomahaameno, ovandu mave ya rumwe, nandarire ave kekukara mbo ozominite, nandarire ondertaha, posi ya ovanatje ve isiwa nao, ngave nyande uriri, omundu eye ngu me kupewa ombango a irire ingo omundu omunene mondjuwo, mara atu zembi kutja vi pe novanatje noho. Kave tu nomana tu tja nao, ii omundu katamunwa ke na tje he ri po rukwao. Posi ya oiri imwe, tji tu novanatje, veral ozoteenager, okutja omuatje rumwe 11 up to 19, 18 kangamwa mbo, ozombura ndo, omuatje ngo mena kutja vi eye oteenager poo omuatje ngu me kuru, ozohormone maze tjendje morutu, oiri imwe ka tjiwa kutja vi ma fula otjikwaye momuinyo. U ruma, u iha momutima, nu mena rokutja kape na mundu ngu me mu pe ombango, ongu ma hanga ozotee, ongu ma haraka, ongu ma ke ozongune, ongu ma tjiti vi, eye ka pewa oruveze rokurira omundu we, poo kufula omundu we ngu he ri po kutja vi, mbwae, nandaku omundu ngo ope ri nai etje fula vi. Okutja arikanee, otja tji tu yandja ombango komundu ngwa zepaisa omundu we, ngu ri omunene, tji pe novanatje ponganda, tu sokukara novitjitwa poo noho tu sokuzemburuka kutja vi omuatje ngwi noho ma hepa ombatero yetu. Muna me tja vi, okuhaamisa omuatje rumwe pondondo pe ri, handje otjomundu omunene tog mo tjiwa kutja omuatje ngwi nai omunene pu pe ṱa pi, me yenene okuserekarera pu pe ṱa pi, ngu ri rumwe omuṱiṱi, mara matu sokukara notjiṋa tji matji vatere omuatje okuzemburuka omundu we ngwi ngu he ri po. Ngatu tje rumwe oina poo ihe, poo e kurisiwa i tjikukae we poo tjikuume we. Ingo omundu ngu he ri po, o tja vi, okay, eyuva omundu ngwi ndi ma kwatwa, obirthday ye, arikana matu kara neyuva ndo, atu twa ko oviperendero pamwe avihe okuzemburuka mama wetu poo papa wetu ngu he ri po ngwi. Poo matu tja vi, eyuva ndi a kwatwa omundu ngu he ri po ngwi, matu kunu omuti, omuti mbwi au ri otjiṋa tji matu ungura pamwe, kutja vi omuti mbwi tji u ri mba nai matu zemburuka mama ngu he ri po, poo papa ngu he ri po, okutja omuti mbwi tji mau hapa, omundu auhe ma yandja ko ombango, nu orondu omuti mbo u notjiṋa tji mau representa momuinyo womuatje ngwi. Okutja kara nomuretima nomuatje, orondu omuatje kaaruhe tji mo tjiwa kutja vi ma fula otjikwaye, oiri imwe ma fula kutja vi u noruhoze, mara ke na mahoze ngu maye, oiri imwe tji mwa penduka ke na kuhungirisa omundu uriri, wa mwina uriri, kara nomuretima, orondu omuatje omuano mbu ma fula, ma sokufula nao pondondo pe ri. Tja penduka ma riri uriri eyuva ndo noho, mu esa ma rire, posi ya mu haamisa, mu pure kutja vi noho otjikwaye, tjinene tji mo yenene kutja vi ma tjange ombrief poo oletter komunene we ngwi ngu he ri po, mu pe oruveze ndo ma tjange, kutja mo fula vi, andaku ope ri nai otjo tja mu ungura, poo otjo vanga okutja vi ku ye ngu he ri po, arikana otjiṋa tjo noho otjiṋa tji tji vatera. Orondu handje ma pitisa omazenge momuinyo, poo omuihamwatima mbwi, ama tjanga kombapira ndji ma tjanga, ndovazu omuatje ngu tjanga ozopoem poo omiziki, nga tjange, oviṋa mbi noho vi yeta omberukiro momuinyo. Otjiṋa atjihe tji tu hi na okuhungirira ko poo okuṱuna ko, tji yeta omutjise momuinyo womundu, kovanatje noho. Okutja okukuna omuti, okutwa po oviperendero avihe pamwe moalbum, okukaperenda, tjina rukuru eṱe mbo ovakuru. Kovanatje rumwe okutwa mo mokastick poo mocomputer, a kara nofile yomunene ngwi ngu he ri po, poo omundu ngwi ngwa suvera, kutja vi aruhe ma yaruke mbo poo, so tu tja vi it's a memory event. Okutja ove oveni kutja mamu tjiti, mara hungirisa ovanatje, orondu omuatje mu kamuna kombunda omuatje wa piti mongaro, ma vanga okurizepa, poo wa utu okurikonda mba nai, mena rokutja me ha muna omundu ngo, omena rokutja vi ke na wa pewa oruveze okuexpressa omuano poo okurira omundu we ngu he ri po. Mara eṱe mbo ovanene tu novandu mbe ya ku eṱe, ave ku pe omasa, nambano oiri imwe tu zemba okuyandja omasa komuatje. Okutja arikanee, karee nomuretima, tjiwee kutja pe novanatje mba zepaisa omundu noho mave hepa ombango, karee nomuretima, ve pee oviutjitwa okuungura, ngave hungire noho kutja vi, andaku nai ope ri, andaku wa tjiti nai, oviṋa mbyo momuinyo mavi rire ovipupu momuinyo womuatje ngwi, orondu omuatje tje noviṋa omihamwatima mavi ya ku ye, kave tjiwa kutja vi ngave fule vi, ngave tjite vi. Orondu handje ke na kuyandjerwa nu, ai, ovanatje ngave kaengwa arikana, ovanatje ngu mave rokoha. Omuatje ma hepa omundu, mena rokutja vi eye wa zepaisa omundu noho, wa pandjarisa omundu noho. Okutja atu zembi ovanatje, nu ngatu suverasane. Oruveze oruzeu mbu tu ri, arikana ku imba avehe mba zepaisa ovandu mba suvera, mbu va suvera nomapanga, me mu zire po ouningandu momasa, okumupa omasa uriri, me vanga okumupa omasa, kutja tjiri tjiri tu ri moruveze oruzeu. Nu ngatu ritjevere, ngatu tjevere ovakwetu, ngatu tjevere ovanatje, nomuatje auhe ngu ri po u hepa ombatero nombango. Nu eṋe oveni mamu tjiwa, tog mamu tjiwa omuatje weṋu, kutja omuatje ngwi rumwe ma hepa ye poo u ri pondondo iṋe. Nu ndovazu we mu uru kapahe ombatero noho kovandu mbe ungura novanatje. Muna tu hakaene rukwao, make great decisions, tu kahakaene rukwao, nu riṱizire pomavi arikana.